Бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз адам намаз жувунгъан заманда намаз жувунгъанлыкъны бузагъан затны гьакъында. Кёплер шу бёлюкде тюз англамай къалгъандыр, неге десем, билмеймен. Инжеки нажасгъа тийсе, намазым бузуламы дей. Тырнагъын гиччи этген булан, тюклерин гесген булан, нажасгъа тийген булан, шолай зат этген булан адамны намазы бузулуп къалмай. Озокъда, адам уьстюнде нажас бар кюйде намаз этме ярамай, жувуп тайдырып къоясан. Амма башгъа затлар бар, оьзюню намазы бузулагъан. Китапларда эсгере беш затны. Башгъа китапларда эсгере дёрт затны. Неге дёрт, неге беш деп айтсагъыз, бир-бир китапларда эсден таймакъ деп айтып, кюйню алып айтып къоя. А башгъа китапларда беш деп айтагъан ерлерде баш кюйде эсден таймакъ деп айтагъан затны ичинден юхуну айрыча айта. Бир-бир ерде юхуну да, эсден таймакъны да бирче эсгере, а бир-бир ерлерде, бир-бир китапларда бирче эсгере, бир-бир ерде айрыча эсгере. Гьасили калам, экиси де тюз дагъы. Биринчиси, намаз жувунгъан заманда шо намаз жувунгъан затны бузагъан зат — алдындан, артындан гьеч зат чыкъмакъдыр. Ай, адамны алдында аврат уя еринден де, артда уя еринден де гьеч зат чыкъмакъдыр. Шондан гьар заман чыгъагъан йимик зат болсун, сийдик, покъ, башгъа зат, ел йимик, яда ара-ягъында чыгъагъан зат болсун, бек аз чыгъагъан зат болсун. Мисал учун, къан чыкъмакъ йимик, яда хурт чыкъмакъ йимик, ташлар чыкъмакъ йимик, шо не зат болгъан, не зат сюемсе болсун, алдындан чыкъсын, артындан чыкъсын, адамны намазы бузула. Башгъа ёкъ, шо аз чыкъсын, кёп чыкъсын, оьзюнг сююп чыгъар, билмей чыгъып къалсын, яда сени бирев иш этип чыгъарсын, шону сени тюйюп, токъалап чыгъарсын. Бир зат, шо бары да бир йимик гьукмусудур. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لا وضوء إلا من صوت أو ريح», — деген. Намаз жувунмакълыкъ, намаз жувунгъан заман адамны бузулмайдыр, шо ел чыкъгъан заманы шону тавушун яда ийисин билмей туруп деген. Шо ийис, тавуш деген затгъа урушдуруп, башгъа оьзге затда эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, адамны ийис, артында, авратында адамны ели чыкъгъан заман ийис чыкъса, тавуш чыкъса, шо намаз бузулагъан йимик, оьзге затда намаз бузула деген. Шо кепде дагъы да Али асгьаба айта: «Менден шо гиччи шагьватым чыгъагъан адам эдим», — деген. Мен шо Микъдад деп айтагъан асгьабагъа сорагъан заманны, Пайхаммар сорап къарагъан, шо гиччи шагьваты чыкъгъан булан адамны намаз киринмеге тарыкъ боламы деген заман, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «فيه وضوء», — деген. Шо авратын да жувуп, намаз жувунуп къалсын деген. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шогъар англатгъан, шо авратын жувсун деген заманы шо нажас. Шо чыкъгъан зат нажас ва экинчиси, шо чыкъгъан зат саягъы адам намаз жувунма тарыкъ. Шундан алып айта алимлер, алдына, артына гьеч зат, не зат сюемсе чыкъсын, адам шо намаз жувунгъанлыгъын адамны буза. Бу биринчиси. Экинчиси юхламакълыкъдыр. Юхламакълыкъ да адамны намазын бузагъан ишлерден санала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай айтгъан гьадис бар: «فمن نام فليتوضأ», — деген. Ким юхласа, шол намаз жувунсун деген. Амма инсан олтургъан кюйюнде, оьзюню гётюн жабаргъа къаплагъан кюйюнде юхласа, шо адамны намазы бузулмайды. Неге тюгюл шолай, неге эсгере бу юхуну намазы бузула деп айтып? Шо адамны олтургъан заманны авратны оьзюнден ихтиярсыз ели, бир заты чыгъып къалма болагъангъа, шо намазы бузула деп айтып эсгере. Ондан къайры эсине гелмеклик де бар бу юхуда. Амма шолай олтургъан гьалында юхласа, шо адам намазы бузулмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай къамат этилген заманда бир гиши ман лакъыр этип къалды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, къарагъанда къуллугъу болгъан ошай. Адамлар буса, асгьабалар, намазгъа къарагъан асгьабалар юхлап къалды дей. Шо олтургъан кюйюнде юхлап къалгъан дей асгьабалар. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип, шолар булан бирче намаз къылгъан, асгьабалар да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны намаз къылгъан, намаз да жувунмайгъан кюйюнде. Алимлер айта, шолар олтургъан кюйюнде юхлай болгъан дей. Ва дагъы да тек алимлер эсгере, шо олтуруп юхлап къалса да инсан, шо барып туруп намаз жувунуп къалса яхшыдыр дей. Шо сюннет бола. Башгъа алимлени айтгъан сёзлерине гирмес учун. Ай, башгъа алимлер шо олтуруп юхласа да, башгъа мазгьапларда олтуруп юхласа да намаз бузула деп эсгере. Бизин мазгьап нечик де бузулмай. Шо асгьабалар этгенге гёре, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтмагъан, намазлар янгыртыгъыз деп айтып зат да айтмагъан. Шолай башгъа алим шо хилафлыкъдан, эришивлюкден чыкъмакъ учун яхшы болур дей жувунуп къалмакъ, намаз жувунуп къалмакъ. Ва дагъы да шо къалгъымакъда, къалгъымакъ деп айтгъаныбыз къырыйындагъы адамланы тавушларын эшитмеклик, шолай затда къалгъыгъан булан, ятып къалгъы, олтуруп къалгъы, эретуруп къалгъы, намазны бузмай. Уьчюнчюсю, адамны гьакъылы гетмек. Ай, гьакъылы деген заманны, гьакъылы гетсе адамны эсирмеклик булан, яда аврумакълыкъ булан, яда тёгюлмеклик булан, яда жин къакъмакълыкъ булан, яда обморок дейми, кома дейми, шо зат арман адам башы, гьакъылы тайып къалса, шо адамны намазы бузула. Гьали нечик гьакъылы таймакълыкъ бола? Гьали адамны алдын айтгъан заман, шо зат яхшы затмы, яман затмы деп айтгъан заман, шо яхшыны, яманны айырып билмеген даражагъа чыкъса, гьакъылы гетип дей. Амма инсан шо оьзюню гьакъылын билмей, оьзюнден ихтиярсыз адам гьакъылы тайып къалса, шо гьакъылы тайгъан вакътисини заманындагъы намазларын тёлемей, айыкъгъан заманны намазын башлап къоя. Эгер де, мисал учун, адам тюш намаз чакъырып, 1 сагьат болсун, оьзю намаз этип болгъан чакъы заман ичинде артгъа теберип тургъан намазны гьали этемен, гьали этемен деп, бир 10 минут, 15 минут гетди. Адам эсинден тайып къалды, эсинден тас этип. Сонг 3 гюнден сонг эс тапды. Шо адам шо алдагъы тюш намазын этмек учун, о 3 гюн узагъындагъы намазын этмей къоя. Неге тюгюл эсе, шариатны гьукмулары, шариатны салгъан борчлары адамгъа борч болмакъ учун адамны башында гьакъыл болма тарыкъ. А о адам гьакъылы ёкъ, гьакъылы ёкъ заманны о да тая уьстюнден. Эгер инсан оьзюню гьакъылын оьзю иш этип тайдырса, ай, оьзю эсиртип тайдырса, оьзюню башын тамгъа уруп, эсинден тайдырса, оьзюню де этсе, шо адам 3 гюн, 4 гюн турса да шо гьалында, эсинден тайгъан кюйюнде, гьакъылы ёкъ кюйюнде, шо адам шо намаздан тёлеме тарыкъ. Мунда эсгере, Айшат радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо авруп турагъан вакътилеринде эсинден тайып къала эди, сонг эс гелген заманны кирине эди намаз къылмакъ учун, сонг къайтарып эсинден тая эди, сонг эс гелген заман къайтарып кирине эди. Шолай эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин. Мунда алимлер айта, шолай эсинден тайгъан адамгъа сюннет бола эс гелген заманны киринмеге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам артына тюшмеклик бола. Неге тюгюл эсе, ким биле, адам шо эс тайгъан заманны киринмеге борч болгъан заман этип къойма бола. Ай, адамны шагьваты чыгъып къалма бола, башгъа зат ар болуп къалма бола. Шо зат ар саялы адамны намазы бузула, намаз жувма яхшы, намаз жувма герек. Намаз этме сюйген заманына. Дёртюнчюсю, бу да къатын гишиге тиймек. Ят къатын гишиге оьзюню къолу булан тиймек. Эгер де перчаткалар булан уьстюне, опурагъына тийсе, олай намаз бузулмай. Кожа кожагъа, тери терисине тийсе, шо да намазын буза. Бу Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «Ав ламастумун ниса», сиз къатын гишиге тийген заманда деп эсгерген. Къуран аятда Аллагьу Таала намаз бузулгъан затны эсгерген заманда, сиз къатын гишиге тийсегиз деген. Дагъы да кёп уллу алимлер, асгьабалар болгъан, шо къатын гишиге тийсе намаз бузулма санайгъан, оланы арасындандыр Умар асгьаба, Абдуллагь ибн Масъуд, къатын гишиге тийсе намаз бузула деп айтып айта болгъан булар да, асгьабалар. Бу Умар асгьабаны уланы Абдуллагь, о да айта болгъан. Аслам уланы Зайд, бу да айта болгъан. Бу уллу табиинлерден Макгьул, Шиъби, Нахаи, Ата ибн Саиб, булар да айта болгъан, намаз бузула къатын гишиге тийсе. Аз-Зугьри, Ягья ибн Саид ал-Ансари, булар айта болгъан. Рабиат, Саид ибн Абдул Азиз. Бу алимлер бары да айта болгъан, къатын гишиге тийсе намаз бузула деп айтып. Башгъа мазгьапларда бузулмайгъанлар да бар, бар да бар. Иште бизин мазгьапда бузула. Тийген адамныки де, кимге тийилсе, шонуки де бузула. Тек мунда ят къатынгишиге тийсе дедик дагъы биз, оьзюню ювукъ адамларына, кимни къатын этип алма ярамай, шолагъа тийсе намаз бузулмай. Анасына, тётяларына, къызардашына, шолай ювукъ адамлар болуп, яда къайнанасына тийсе, яда бу сют къардашлар болуп бола. Мисал учун, мени де, бир башгъа бир ят къызъяшны да бир къатынгиши экибизге сют берген болса, 2 йыл гелгинчеге беш керен, биз экибиз де, ят къызъяш да, улан яш да, мени о да сют къызардашлар болуп къалып, сют къызардаш, эркъардашлар болуп, оланы къатын этип ярамай. О магъа сют берген къатынгишини яшлары, къызъяшлары, олар да мени сют къардашларым болуп къала, сют къызардаш, эркъардашлар, шолар булан зат этмеймен, шолагъа тийсе намаз бузулмай. Шолай бир кёп заты бар буланы, инче затлары бар. Дагъы мунда эсгере бир-бир затны, оьзюню тийсе намаз бузулмайгъан. Эгер де къатынгишини, ят къатынгишини тюгюне, тырнагъына, тишине тийсенг, намазынг бузулмай. Дагъы да эсгере, гиччи къызъяшгъа тийсе улан яш, шо да намазынг бузмай. Олай къызъяш, оьзюню шагьваты ёкъ, булай сююв заты, оьзю аны билеген гиччи къызъяш, шо да. Бу дёртюнчюсю эди. Бешинчиси, адам оьзюню уят ерине тиймек. Эки де къолун бир-бирине къаплагъан заманны, ерлер бир-бирине тие. Шолар булан адам оьзюню аврат, алда авраты болсун, артда авраты болсун, шо нас чыгъагъан ерлерине тиймеклик булан, шо да намазын буза. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من مس أحدكم ذكره», ким оьзюню уят ерине тийсе, шо намаз жувунсун деген. Башгъа ерде айта: ким оьзюню къолун ичи, оьзюню къолуну ичи янын оьзюню авратына барып теберсе, оьзюню де шо авратыны да арасына перде, зат, перчатка ёкъ, бир зат ёкъ кюйде шо тийсе, шо адам намаз этмек учун намаз жувунсун деген. Муна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси. Башгъа гьадисде де эсгере дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, муну Даракъутни эсгере бу гьадисни: «إذا مست أحدكن فرجها فلتتوضأ». Гьеч биригиз сизин, къатынгиши болсун, эргиши болсун, оьзюню уят ерине тийсе, намаз жувунсун деген. Шолай дагъы да эгер де адам гьайванны алдына авраты болсун, артына авраты болсун, гьайванны авратына тийсе, намаз бузулмай. Эгер де авругъа, оьлюню, оьлген адамны авратына тийсе, уят ерине тийсе, тийген адамныки бузула, о оьлген адамны намазы бузулмай. Эгер ону кириндирип, намаз жувунгъан буса, о оьлген гишини намаз жувундургъан кюй бола. Жувагъан адам оьзю ният этип, ону намаз жувула, шолай шу оьлген адамныки намазы бузулмай, тийген адамныки бузула. Шулай затлар бар дагъы, къолун ич янман дей мунда. Мунда къолну бармакъ аралары, бармакъланы башлары, яда тирсегингман, инбашынгман, башгъа ерлериман тийсе тюгюл, только шу эки де къолларын бир-бирине къаплагъан заман, шу къаплагъан ерлериман тийме ярамай. Оьзюню авратына, шу аврат нас чыгъагъан ерине. Сомуна тийген булан, сомну тюбюне, уьстюне тийген булан, тизлерине тийген булан, адам ичиндеги иштанын гийген заманда къол гьар ерине тийип къалса да, шо адам оьзюню уят ерлерине, тюгесек ерлерине тийсе де, шо намазын бузмай. Шо оьзю авратына, шо нас чыгъагъан ерине тиймеге гёрсетмей, тийсе намаз бузула. Муна шулай бир нече затлар бар. Шо кюйде адам киринеген заман, борч киринип этеген заманда адам борч кюйге ният этип къойса, шо да авратына, затына тиймей кюйде оьтгерсе, намаз киринип битсе, шонда киринген заман намаз жувунмакълыгъы оьзюнюки болуп къала. Эгер де шо адам авратына, затына тийсе, шо адамны киринмакълыгъы бола, амма намаз жувунмакълыгъы болмай, янгыдан намаз жувунма тюше шо адамгъа.